ওলা কইবে। মানে তুমি যেলা কইবা, আমি ওলা কইতাম। ওই। কইয়া। ঠিক আছে তো? ঠিক আছে তো। আমি যেলা কইমু, ওলা কইবে। আমি যেলা কইমু, ওলা কইবে, হ্যাঁ? আমি কইয়া আরিতে। আমি কইয়া আরিতে। ইস রে, ইগুরে আর লইয়া পড়ছি বিপদে। ই কোন, ইস রে, ইগুরে আর লইয়া পড়ছি বিপদে। কোন জাতর ছাত্র রে বা? জীবনে বহুত জাতর ছাত্র পড়াইছি। ফেরত তো জানো, ফেরত তো ছাত্র দোকান থেকে। কোন জাতর ছাত্র রে বা? জীবনে বহুত জাতর ছাত্র শিখাইছি। ইলা পড়ইন না বে। ইলা পড়ইন না বে মামুন। الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. আমি কইতে দেতে। আমি কইতে দেতে। আচ্ছা, আমি তোরে পড়াইলাই। আচ্ছা, আমি তোরে পড়াইলাই, মামু। ও হুনো। বিয়াদবর বিয়াদবি করে কিতা? ও হুনো, বিয়াদবর বিয়াদবি করে কিতা? আসসালামু আলাইকুম, স্যার। ছাত্র খান, ও, আইছি মাত্র। অত সময় লাগে নি ক্লাসো আইতে? জানো, ক্লাস জানো না নি, সকাল 10টাত আরম্ভ হয়। বালা নি, স্যার? স্যার, সালাম আলাইকুম। আলাইকুম সিলেট। স্যার, স্যার। কও। তুমি কইছো আমারে গান কইতাম। কইছি তো, ঠিক আছে। এখন গান খেলা, এখন টাইম বাজে কয়টা? টাইম এখন 46টা বাজে। এখন 46টা বাজে। কইছিলাম নি 48টা যাইতা। আমি যেলা কবি, স্যারও তো ওলা কবি। স্যার। ও স্যার। এখন আমি কিতা করতাম স্যার? তুমি একটা, গেছে সপ্তাহে যে গানটা তোমারে দিছিলাম মুখস্থ করতায়। আয়, আয়। আর কেমন মুখস্থ করছো আমারে হুনাও চাই। আয়। কইতাম নি? আয়, আয়, হুনাও। কইতাম নি? কও! মামুন স্যার, কইতাম? বেয়াদব খানন। গত সপ্তাহে যে তোরে গান দিয়া গেছিলাম, মুখস্থ কেমন করছো হুনাইতে রানি আমারে, হুনা। কিতা হুনাইতাম স্যার? ও, গত সপ্তাহে গান দিয়া গেছিলাম শিখাইয়া। স্যার, তুমি মজা হুনাও স্যার। এটা শিখাইছিলাম তোমার। নমরুদের বাচ্চা। স্যার, ফেরাউনরে দেখছলাই নি স্যার? দেখছি। স্যার, ফেরাউন। ফেরাউন তোমার পকেটো নি, স্যার? না। স্যার, কিতা গান হুনাইতাম, স্যার? ও, গত সপ্তাহে দেখো শিখাই দিছি, ও, পড়াই দিয়া গেছিলাম ওগু। আচ্ছা, তে আমি কইয়ার, স্যার। কও। ঘুমাইয়া থাক বালিশ বুকে নিয়া রে মামুনি মিয়া, ঘুমাইয়া থাক বালিশ বুকে নিয়া। ঘুমাইয়া থাক বালিশ বুকে নিয়া রে মামুন মিয়া, ঘুমাইয়া থাক বালিশ বুকে নিয়া। তোর কপালে পোষা কাটল, তোর কপালে পোষা কাটল, বায় রে মামুনি মিয়া। তা কারে কই দে, আমারে কই দে, আমি তোরে ওটা হিকাইছিলাম নি? স্যার, তোমার নাম ধরে দিছি, স্যার, ভুলে, ভুলে, ভুলে। নাম ধরে দিছি, সরি স্যার, সরি। সরি, ইসকিমলি স্যার। তে মু ক্লিয়ার করে, ফলা করে, ফটফটে করো এখন। স্যার, ইসকুস, কুস মি স্যার। তে বাংলা কো। ঘুমাইয়া থাক বালিশ বুকে নিয়া রে মামুন মিয়া। আবার, আবার। স্যার, সই কুলকুল সুস মিয়া। এমন মাইর মারমু জানাস নি? আচ্ছা, স্যার। তে কইলাই স্যার, সা রে গা মা ফানি সানা, সা রে গা মা মামুনে ফামা। এখন তোর বালা, আমি এখন তে তোর, তুই তে আমারে হিকাও। তুই খালি তোর দিতা কইছি। এখন আমি যেলা কইমু, ওলা কইবে। মানে তুমি যেলা কইবা, আমি ওলা কইতাম। ওই। আচ্ছা, কইয়া। ঠিক আছে তো? ঠিক আছে তো। আমি যেলা কইমু, ওলা কইবে। আমি যেলা কইমু, ওলা কইবে, হ্যাঁ? আমি কইয়া আরিতে। আমি কইয়া আরিতে। ইস রে, ইগুরে আর লইয়া পড়ছি বিপদে। ই ইস কোন রে, ইগুরে আর লইয়া পড়ছি বিপদে। কোন জাতর ছাত্র রে বা? জীবনে বহুত জাতর ছাত্র পড়াইছি। ফেরত তো জানো, ফেরত তো ছাত্র দোকান থেকে। কোন জাতর ছাত্র রে বা? জীবনে বহুত জাতর ছাত্র শিখাইছি। ইলা পড়ইন না বে। ইলা পড়ইন না বে মামুন। الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. আমি কইতে দেতে। আমি কইতে দেতে। আচ্ছা, আমি তোরে পড়াইলাই। আচ্ছা, আমি তোরে পড়াইলাই, মামু। ও হুনো। বিয়াদবর বিয়াদবি করে কিতা? ও হুনো। বিয়াদবর বিয়াদবি করে কিতা? তোরে আর রাখা যাইতো না ক্লাস। তোরে আর রাখা যাইতো না ক্লাস। ও বাবা, বাবা রে, ফুত রে। বাবা, তোর বাপর লাগাল পাইবায় আর কইস তোরে বদলাইতাম, যা। তোর ক্লাস তোর বাবা। ওরে বাবা, তোর বাপরে কইস ওটা বদলাইতা, তুই যা, যা। বদলাইস। তোরে কইয়ার যাইতে। তোরে কইয়ার যাইতে। ও বা, ইলা না রে বা। ও বা, ইলা না রে বা। ইস, লঙ্গি পড়িস না রে বা। একটা গান হুনা চাই সুন্দর চাইয়া। একটা গান হুনা চাই সুন্দর। তোর লগে আর একটু না, তুই বাড়াতে লাগছিস না। আমি একলা আলাপ করাইনি। আমি যাই। তোরা তুই তো ছাত্র দোকানে, বালা বালা।